Waatoo kaŋ Yehiya dontokey koy, Isa šelaŋ jamaa se Yehiya ga ka nee: «Macin no war koy a guna saajoo ra? Kakaaru kaŋ hewoo g'a zingi-zingi wala? Adiši macin no war koy a guna? Boro kaŋ ga bankaaray hennayaŋ goo wala? Nga ne, borey kaŋ ga darbay hennayaŋ goo, kaŋ ga huna daame ra, sii kala kokoyey hugey ra. Adiši macin no war koy a guna? Annabi wala? Ay ga war bayrandi kaŋ a bisa annabi. Nga g'a hantumandi Citaaboo ra ka nee: ‹Nga ne, ay g'ay dontokaa sanba ni jine, hala a ma ni fondaa hanse kaŋ goo ni jine.› Ay ga war bayrandi kaŋ woy-hay-ize sii no kaŋ ga bisa Yehiya. Amma Irkoy laamaa borey kul ikaccaa ga bis'a.» Jamaa kul, nda ba alkaasidiikey na haŋajer a se, i yadda kaŋ Irkoy ga šerre, i koy Yehiya ma ngi batize nda nga batizeyanoo. Amma Fariziyeŋey nda ašariyaa baykey mana yadda hayaa ga kaŋ Irkoy baa nga m'a tee i se. I wanji ka koy a ma ngi batize. «Adiši may nda ay ga zamanoo woo borey sawandi? May nda i ga hima? I si hima nda kala zankayaŋ kaŋ ga goro farru ra, de i ga kaati cere ga ka nee: ‹Iri na laati kar war se, war mana gan. Iri na binehẽenay dooniyaŋ tee, war mana hẽe.› Yehiya kaŋ ti Batizekaa kaa, a si takula ŋaa, a si alaneb hari mooro haŋ. War nee: ‹Ganji bar'a ra.› Boraa kaŋ tee Adamize kaa, a ga ŋaa, a ga haŋ. War nee: ‹Ŋaabagante nda hari futu hankaw no, alkaasidiikey nda zunubu teekey ceroo no.› Amma Irkoy lakkaloo, borey kul kaŋ yadda a ga no ma cebe kaŋ a ga šerre.» Fariziyeŋey affoo n'a wiri Isa ga, a ma kaa ka ŋaa nga do. A huru Fariziyeŋoo hugoo ra ka goro ŋaadogoo ra. Nga ne, woy zunubante foo kaŋ goo koyraa ra maa kaŋ Isa koy hoy Fariziyeŋoo do. A na tondi kulba kaŋ ra turaari goo zaa ka koy. A goo Isa dumaa ga, cewey jere, a ga hẽe, a ga nga mundawey ka Isa cewey tayandi, a g'i tuusu nda nga boŋoo hinbirey. A ga cewey summu, a g'i yon nda turaaroo. Kaŋ Fariziyeŋoo kaŋ n'a hoyandi dii woo, a nee nga binoo ra: «Nda a gar aroo woo annabi no, a ga bay boro kaŋ ti woo. A ga bay woy dumi kaŋ ti woo kaŋ goo ma man ga, kala a ma bay kaŋ woykuuru no.» Isa zaabi ka nee a se: «Simoŋ, ay ga baa ya haya foo har ma ne.» Simoŋ nee: «Alfagaa, šelaŋ.» Isa nee: «Garawkaw foo goo nda garawkoyni hinka. A ga may ijinaa ga nzorfu kaaray tamma boŋ 500, affaa a ga may a ga nzorfu kaaray tamma boŋ 50. A gar kaŋ affoo kul sii nda haya kaŋ nda a g'a bana. A na ihinkaa kul yaafa. Sohõ affoo no ma hanse ka bag'a ihinkaa ra?» Simoŋ zaabi ka nee: «Ay ga hongu boraa kaŋ se a na iboobaa yaafa.» Isa nee a se: «N' ciiti nda fondaa.» Isa bere woyoo here, de a nee Simoŋ se: «N' ga dii woyoo woo wala? Kaŋ ay huru ni hugoo ra, man'ay noo hari y'ay cewey ɲumay. Amma nga, mundawey nda a n'ay cewey tayandi, de a n'i tuusu nda nga hinbirey. Man'ay summu, amma nga, za a huru kate, a mana fay nda a g'ay cewey summu. Man'ay boŋoo yon nda jii, amma nga, a n'ay cewey yon nda turaari. Woo se ay ga ni fahamandi kaŋ baji beeroo kaŋ a n'a cebe ga bayrandi kaŋ nga zunubu boobey yaafandi. Amma boro kaŋ ikaccu ka yaafandi a se, boraa din baji kaccu no a g'a cebe.» Woo banda ga, Isa nee woyoo se: «Ni zunubey yaafandi.» Hoyandikey sintin ka nee ngi biney ra: «May ti boraa woo kaŋ ga zunubu yaafa?» Amma Isa nee woyoo se: «Ni naanaa na ni hallasi. Koy nda alaafiya.»